اللہ نی قدرت تساں تکو کہ ادھروں نکلتا ہویا سورج، تا ادھروں بارش گجی رہی ہے، تا اور ادھروں تساں تکو طوفانی بارش لگی ہوئی ہے جی۔ یہ جیہے سین اچھے ہونے نا، اور بڑے سے وادی اچھے، جس اچھے جی عوام کھلی کھلی نہ، تا یہ جیہے سیناں کی کرنی ہے انجوائے۔ ایسا سایہ تکو جی، پاس سایہ سنگ نظر آئی رہا ہوتی ہے سارا۔ ڈاکٹروں پیارا۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ کپڑے تو اساں سارے ہن سیڑی چکے ہیں اپنے، ہنے کپڑے پتہ نہیں سکسن کس ہے۔ ہن ایک پکھا ہویا نا، یا کوئی ہیٹر بلنا ہویا، یا کوئی چولہا جلنا ہویا، تو پھر یہ جیہڑے کپڑے سکی سکنے۔ ویسے اس بارشے اساں نکلتے ہیں نا باہر، تے کپڑے ہور ہی سجسن۔ او پاپے ہن باہر نکلتے ہیں، اوہ وی ہن بارشاں کری رہے انجوائے۔ ڈڈیال آزاد کشمیر وچ بہت ہی طوفانی بارش ہوئی رہی ہے، بہت ہی طوفانی بارش ہوئی رہی ہے۔ پلاک آلی عوام کسا جاسی ہے؟ میں لاساں بھراواں کی، کیا ٹینشن کنے، سارے جی میں اتھے نا۔ تساں بعد کرایہ بھی منگنا ہونا فیر؟ کرایہ نہ کنا۔ اج گڈی ماڑے کول اپنی ذاتی ہے، کوئی ٹینشن کونی۔ ایتھوں سا عثمان کی بھائی گھر چھوڑی تے آئے سو، سا کرایہ کرو 2000 روپیہ۔ عثمان خان ساگر صاحب ہے۔ تے انہیں پلاک چھوڑسو تو پھر کتنا کرسو؟ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سوہنی خدمت ایک ہور بنائی نی ولاگ تا حاضر ہاں۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، اج جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گیٹو نکلے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ نظر پینی ہے اپر آسمانہ پر موسم بننا پیا بارشاں آلا۔ صبح کی تھوڑی بارش ہوئی ہے، اس تو بعد کوئی بارش نہیں ہے، تو ہن دوبارہ بارش بننی پئی ہے۔ بڑی تیزی نال اے بارش آئی رہی ہے۔ کسے ٹائم وی بارش ہوئی سکنی ہے۔ نکلی آئے آں باہر، اج اساں سفر کیتا ہے بارہ نا پیدل۔ تے کوئی پتہ نہیں اساں کدھر جاساں، اتھا کھلنے آں۔ ادھر ہی لفٹ لبھی گئی تاں وی ٹھیک، تے ادھر ہی لفٹ لبھی گئی تاں وی ٹھیک۔ میں آخیا باہر نکلو، اج 11 نمبر آلی بسے پر۔ باقی تکنے آں اے 11 نمبر آلی بس کتھا تک ساڑا ساتھ دینی ہے۔ میرے کنکاں اس ویلے آلموسٹ ہی تیار ہوئیاں، کچھ دیہاڑے اے کنکاں پہلوں ساویاں سن تاں ہن اے گولڈن ہوئی رہیاں، پیلیاں ہوئی رہیاں، تیار ہوئی رہیاں۔ اور کچھ دیہاڑیاں وچ اے کنکاں پکیاں ہوسن، دراٹی پئی ہوسی ہے۔ میرے اے خالی ہوئے ہوسن تاں رونقاں لگیاں ہوسن تھریشراں آلیاں۔ مین چوک پہنچے آں، چاچے رانے ٹھیک ہے تے جیسے ہی اساں اتھا انٹری کیتی ہے تے لگی گئی ہے اتھا بارش۔ تا موسم ساں پہلے تکو جی ادھروں نکلتی ہے دھوپ، ادھروں بارش گرجی رہی ہے۔ تو اور ادھر لگی ہوئی ہے بارش، اور جڑی بارش لگی ہوئی نا، وہ بہت ہی زیادہ طوفانی لگی ہوئی ہے۔ تو جیسے میں اتھا پہنچا تو بارش اسے ویلے لگی ہے۔ آ تکو، تو اتھا ہن پانی کھلنا شروع ہوئی گیا، تو عوام ساری نسی نا، تو بڑی گیا اندر دکاناں وچ۔ بارش جڑی لگی ہوئی ہے، جو بہت ہی تیز لگی ہوئی ہے، اس وقت تکو ماڑے کپڑیاں نی حالت، دستی کپڑے ماڑے سجی گئے۔ تو اے سا روڈ دی صورتحال تکو، بازار دی صورتحال تکو، پانی ہی پانی، پانی ہی پانی ہر طرف ہوئی گیا۔ ہر ایک چیز دھلی گئی ہے۔ او باقی تساں تکو پار، اصل جیا ویو نے جی، او اے دکھنے کہ ادھروں نکلتی ہے دھپ، تا ادھروں بارش گرجی رہی ہے، تا ادھروں روڈاں پانی ہی پانی، پانی ہی پانی۔ واہ جی راجہ جی، سارا بارشاں چ ڈڈیال سٹی پھری آئے ہو۔ اساں اتھا آئے آں نا، تا اس ویلے لگی گئی ہے بارش۔ اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جا، گھٹ ہے کہ بارش اتھا لگی ہے۔ کافی دیہاڑیاں سو اساں انتظار کری رہے ساں کہ بارش لگے۔ اور اساں بارشاں کی کراں انجوائے، کیاں کہ ہن سردیاں ختم ہوئی گیاں۔ ایہی دیہاڑے بارشاں کی انجوائے کرنے اساں، سردیاں آئی جانا تے بارشاں کی انجوائے کونی ہونا نے۔ تے اتھا پکوڑے سموسے لگے ہوئے سن نا، تے اساں پکوڑے سموسے کھاواں پر چاچے ہوراں نے پکوڑے سموسے بکی گئے ٹائمے نال۔ یہ کہ ڈاکٹر صاحب نا ٹھیا جڑا او اپڈیٹ ہوئی رہیا، تے اپر چھت وی پین گیا، تے باقی یہ ہے کہ اے وی اپڈیٹ ہوسی ہے۔ اور ٹائم لگسی ہے تھوڑا۔ ڈڈیال آزاد کشمیر وچ بہت ہی طوفانی بارش ہوئی رہی ہے، بہت ہی طوفانی بارش ہوئی رہی ہے۔ اللہ پاک رحم ہی کرے، پلاک سو عوام آئی ہوئی ہے، اپنے گھر کسا جاسی ہے۔ کپڑے تو اساں سارے ہن سیڑی چکے ہیں اپنے، ہنے کپڑے پتہ نہیں سکسن کس ہے۔ ہن ایک پکھا ہویا نا، یا کوئی ہیٹر بلنا ہویا، یا کوئی چولہا جلنا ہویا، تو پھر یہ جیہڑے کپڑے سکی سکنے۔ ویسے اس بارشے اساں نکلتے ہیں نا باہر، تے کپڑے ہور ہی سجسن، او پاپے ہن باہر نکلتے ہیں۔ اوہ وی ہن بارشاں کری رہے انجوائے۔ اے جے گرمی والی بارش ہونی نا، تاں اس کی کافی زیادہ عوام انجوائے کرنی ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، تے کوئی رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ میں کیا بائی رہیا کہ پلاک آلی عوام کسا جاسی ہے؟ میں لاساں بھراواں کی، کیا ٹینشن کنے، سارے جی میں اتھے نا۔ تساں بعد کرایہ بھی منگنا ہونا فیر؟ کرایہ نہ کنا۔ اج گڈی ماڑے کول اپنی ذاتی ہے، کوئی ٹینشن کونی۔ ایتھوں سا عثمان کی بھائی گھر چھوڑی تے آئے سو، سا کرایہ کرو 2000 روپیہ۔ عثمان خان ساگر صاحب ہے۔ تے انہیں پلاک چھوڑسو، پھر کتنا کرسو؟ اگلے کی آخو جی، جل، رکشا مان دوستاں تم پلاکا جل، 3 گھنٹے پر نوے پیسے بھی نہ دیو، اگوں دھمکیاں دیو، پیسے نہ دو۔ کرائے نی ڈیلنگ سو کونی ہوئی سی، سو آخیا سی میں آپ کو کھڑساں، سو آخیا سی میں آپ کو کھڑساں۔ تم نال سے ہو، تساں ادھا کرایہ دیسا، تم مکرو نہ ہونے۔ اس بندے آخیا میں اس 10 پاؤنڈ دتے۔ عثمان 10 پاؤنڈ دتے، تے بعد اس کرایہ بھی منگیا ہے۔ میں سو آخیا سی کونی، عثمان دتے سے جعلی، مڑی کھسی کنے سے۔ خالی ویڈیو بنانی سی عثمان صاحب نے۔ جنید صاحب رونے کا ایسے بھائی ہوتا ہے۔ ہاں جی ثاقب صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر، سب کچھ بارشاں چ آئی گئے ہو۔ بس موتی ماسی آخنے والا کم کیتا اج میں۔ غلطی ہوئی گئی۔ غلطی کی، آئی تو گئے ہو، جاسو کسا ہے؟ یہ نا مسئلہ ہے۔ تو باقی ادھر دیکھو جی، نال ہی سورج بھی نکلتا ہے، تو نال ہی بارش گجی رہی، تا نال ہی بارش لگی وی رہی ہے۔ فیصل بھائی کیا حال ہے؟ جی۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ خیر کرے۔ سجی گئے ہاں نا، مسے میں لیتا موٹر سائیکل، جیسے ہی لیتا نا تو اسے ویلے بارش لگی ہے۔ پرانے ٹائم میں میں تو انجوائے کی۔ بارشاں ہونی اے، دیہاڑے موسم ہے نا بارشاں والا۔ کار جا، وہ کار کھسی کو میں پیدل آیا ہوا۔ یا تساں کھسو یا چاچا کھسن۔ چاچے صاحب تک دھپ نکلی رہی ہے۔ میں پیدل آیا ہوا، یا سین تکو جی۔ جناب، دو پونے جی دعا منگو، قبول ہونی فوراً۔ تساں کے دعا منگسو؟ دعا منگنا، راجے صاحب کا ہاتھ ملی جانا خیر۔ پہلے سے پتہ نہ لگا سی جی، ہن تساں تکو اے۔ اللہ نی قدرت تساں تکو اے کہ ادھروں نکلتا ہوا سورج، تا ادھروں بارش گجی رہی ہے، تا اور ادھروں تساں تکو اے طوفانی بارش لگی رہی ہے جی۔ اے اللہ نی قدرت ہے جی۔ اے تساں سین تکو اے۔ اے اللہ پاک نی قدرت ہے کہ ادھر دھپ بھی نکلتی ہے اور ادھر طوفانی بارش بھی لگی ہوئی ہے۔ بہت ہی پیارے سین جی، بہت ہی پیارے سین۔ اے جیسے سین اچھنے ہونے نا، او بڑے عرصے بعد اچھنا، جسا اچھنا جی عوام کھلی کھلی نا تا اے جیہا سیناں کی کرنی ہے انجوائے۔ اے تساں سایہ تکو جی، پاس سایہ سنگ نظر آئی رہا ہوتی ہے سارا۔ ڈاکٹر پیارا۔ اوئے ہوئے ہوئے! سورج بھی نکلتا، طوفانی بارش بھی لگی ہوئی آ تا اور اپو بارش گرجی بھی رہی آ، تا ڈڈیال نی ساری عوام نکلی آئی آ باہر روڈے پر اور تکی رہی آ اللہ پاک نی قدرت کی، ادھر دھپے بھی نکلتی ہے یا تو اور ادھر طوفانی بارش بھی لگی ہوئی آ۔ پاپا، تو کہاں جی جائی رہے ہو؟ ٹھیک ہو؟ اور ادھر آئی جاؤ، گھر کے ساتھ جاسو؟ واہ پاپا۔ بہت ہی طوفانی بارش ہے، بہت ہی طوفانی بارش ہے۔ اور اے بارش بھی نارمل نہیں لگی ہے جی، بہت ہی طوفانی بارش لگی ہوئی ہے۔ جس طرح اندازہ تساں اے دیکھو کری سکنے ہو کہ اے بارش کسا پئی رہی ہے روڈ پر، روڈے کی میں نا سوراخ ہوئی رہے، دستی اے بارش آئی ہے، دستی روڈ پوری سجی ہے اور پانی رڑی نا اگے نالیاں تک کسیاں ہوئی جائی رہے ہیں۔ اور جیہڑی عوام موٹر سائیکلاں سی نا، او اگے شٹراں تے دکاناں نے نیچے کھلی رہی ہے، انتظار کری رہی ہے کہ بارش کھلے تاں پھر اساں اگے پچھے کدرے جاواں۔ یا گڈیاں والے پاپے بھی بڑے سلولی سلولی جائی رہے، کیونکہ اگے پئی رہی ہے طوفانی بارش، جس کی وجہ سے اگے انہاں کی کچھ بھی نہیں دسی رہا ہے۔ فائنل بارش کھلتی ہے۔ اے نیچے تساں صورت حال تک کری کہ ساریاں نے موٹر سائیکل کھبی گئے اس بارشاں نے پانیاں وچ۔ اے ہن بارش کھلسی ہے، اے پانی ٹرسی ہے، تاں پھر انہاں نے موٹر سائیکل اتھوں نکلی سکنے، تاں ویسے نکلن کوئی ہونے۔ بارش آ رہی ہے، تاں عوام تیاری کری دی ہے گھراں کی طرف۔ ثاقب بھائی بیٹھے موٹر سائیکل پر، فیصل بھائی چلے گئے، تاں جلیس بھی چلا گیا، تاں چاچا ہن تیاری کرن گے گھراں نی۔ چاچا جلے ہو؟ سردی ہوئی گئی، سردیاں واپس آئی گیاں پھر۔ تھوڑی باہر آئی۔ پھر تو ویسے بھی سردی لگنی ہوسی نا۔ تو پہلی ٹھیک ہے نا۔ ڈاکٹر صاحب بھی آئی رہے جی۔ ڈاکٹر صاحب نے اتھے بھی سیٹ اپ کیتا ہے۔ فرش انہاں پیا اج، تا اج اس نی ترائی وغیرہ ہوئی گیا، تا باقی سامان شان ایک نہیں رہے، تا باقی انہاں نی سیٹنگ جیہڑی ہے نا، اپنی اے رہنی ہے، کیاں کہ بارش ہوئی ہے، تا انہاں اے چونا ہوسی ہے۔ اتھوں تساں تکی رہے ہو کہ اس جو اے پانی اچھنا ہے، جسا اے چھت پہ سینا چلو ہے کہ انہاں نی اے سیٹنگ صحیح ہوئی جاسی ہے۔ کیا نواں بنی ہے، ڈاکٹر آپو بھی نویں ہوتا ہے۔ یہ بنے موٹر سائیکل تیاری کرنے گھراں نی طرف۔ باقی اگر تساں موسمے نی اپڈیٹ دینا تو موسم اس ویلے بالکل پیارا ہوئی چکا ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلی رہی ہے، تو سردی میں کافی زیادہ ہوئی گئی ہے۔ عوام جیہڑی باہر نکلتی ہے نا، او جرسیاں لائی تے باہر نکلتی ہے، چادراں پلیٹی تے باہر نکلی رہی ہے۔ ظاہر ہے یہ جیہڑی ہوا ہے نا جی بارشوں والی، یہ بڑی ٹھنڈی لگی رہی ہے۔ ہوا بھی جیہڑی جھلی رہی نا، او بھی کافی تیز جھلی رہی ہے۔ چنیاں سو اور بوڑی نے بوٹے سو تساں کی اندازہ ہوئی گیا ہوسی کہ بارش کتنی تیز ہے۔ یہ تکو ٹھیکیدار صاحب ایک سا کٹھے ہوئے ہوئے مروڈا بٹے ہوئے ٹھیکیدار، مروڈا۔ اے ٹھیکیدار صاحب، کہڑے کم پوڑی دسو، کیاں چاچو مارو ہو؟ نقصان بڑا سا کرسو چاچو نا، تو پیسے دینے پے جاسن پھر۔ اگے سو چاڑا کپ روک لائے تے اتھا موٹر سائیکل والے پیسے دینا پے جاسن تساں۔ اور سو سے ٹھیک ہے نا؟ کیا تھلا دین گے انہاں کی؟ او لا سکو۔ تساں اتھا کھلاؤ نا، آ جا۔ تساں لگے جا۔ اتھا کھلاؤ نا۔ اے جگہ صاف صاف بنائی نا۔ ٹھوکو نے، ٹھوکو نے، سائیکل تے ٹھوکے آئے نے۔ سائیکل تے ٹھوکو نے۔ ایک بار ٹھوکو نے نا۔ ایک بار ٹھوکو نے سائیکل تے۔ اے دیکھو جی۔ اے ٹھیکیداراں نے کم ہے۔ چاچا، تھلا دیو نے انہاں کی۔ مار لو نا ٹھیکیدار۔ اچھا، تساں آیا موٹر سائیکل، چاچا تھر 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 کمبی رہے۔ ٹھیک ہے، ماشٹر جی، سردی قسم ہے۔ چاچا، تساں بارہویں مہینے نہ کمبے ہو، سوچ سا ہن کمبی رہے۔ کوئی سردی زیادہ تو نہیں ہوئی گئی؟ یار، یہ غلطی ہے ہماری، میں گیا گڈی پر۔ اچھا۔ گڈی مڑی تئی تے موٹر سائیکل کندا۔ موٹا ہی ماسی آپو آ گیا۔ اس وقت دھپ نکلتی سی چاچا۔ وہ دھپ نکلتی سی، چڑھ پیا سی۔ چار اس ویلے نویں بنی رہے سن، تے موسم اچانک پھریا۔ تے اج کل تریے مہینے جی ساون بنتا، کوئی سمجھ نہیں اچھی کہڑا بارش اچھسی ہے، کہڑا جاسی ہے۔ دانا بارش برسی، دانا سی بکھنا، تو صحیح بات۔ تے ہن جاؤ ریسٹ کرو تساں، ہوا شوا جھلی رہی اے، تے باقی اساں تکنے کوئی لفٹ لبھی جائے۔ میں تاں سدا ہی شان تھوڑی دیر تساں پجنے نو نا، آپریشن۔ نہ، نہ، کوئی لبھی جاسی، نال میرا ویڈیو بھی ایڈٹ ہوئی جاسی، نال چلو کوئی کلپ کڈی گنساں آ۔ ہے نا؟ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، شکریہ۔ اللہ سونے۔ پھر انشاءاللہ ملاقات ہونی ہے کل۔ باقی تو ٹور کرنے آں جی اگے پیدل، پانی کھلتا ہے، تو بارش ماشاءاللہ ادھر بھی کافی اچھی ہوئی ہے۔ اور اچانک ہی طوفانی بارش آئی ہے، تے جیہڑی عوام ایسی نا روڈاں پر، او بھی چھتریاں سے بغیر تاں اور جرسیاں سے بغیر سی۔ اے دیکھو نا، عوام ہن جرسیاں کری تے باہر نکلی رہی ہے، تاں موسم دوبارہ بننا پیا، کسے ٹائم بھی بارش دوبارہ اچھی سکنی ہے۔ پاپے نو لے آئے موٹر سائیکل، اساں پہنچی آئے اپنے گراں، اپنے گھر۔ اے جسا ہن گھر پتہ چلنا کہ ادھر بارش بہت ہی کم ہوئی ہے۔ کوئی چھنٹا ہی ہویا ہے، روڈ بھی سکی ہوئی ہے تے گلی بھی ساری سکی ہوئی ہے۔ اساں سجے ہوئے ہاں، اے تاں اساں اتھے نہائی رہے ساں، اے زمان چوک۔ راستے چ بارش تھوڑی بہتی پئی ہے، تے اگے پچھے ماحول تساں تکو اے، بارش دوبارہ بنی رہی ہے اور ویو ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہویا ہے۔ اے کالے کالے بادل سوئی نظر آئی رہے، اس میں پتہ چلنا کہ دستی بارش پہنچی ہے۔ گھر جلنے آں، کپڑے چینج کرنے آں، کیاں کہ ہن کپڑے سجے ہوئے تے انہیں چ ہن ہور نہیں رہن ہونا ہے۔ انہاں وچ لگنی پئی ہے سردی تے بننے آں کمبلے وچ۔ ملنے آں اک نویں ولاگ وچ۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کرے تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔